ᐊᐅᔾᔭᖅᑐᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖅᓯᖅᑯᑦ ᐱᙳᐊᕈᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᑕᐃᑲᓂ, ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᓴᖅᑭᔮᕐᓂᐊᕆᓪᓗᑎᒃ. ᐄ. ᐅᖃᐅᓯᖄᕐᔪᒍᒪᕕᑦ? ᐄ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓕᓐᓂᐊᕐᕕᖕᒥ ᐅᖃᓪᓚᖃᑎᒋᓚᐅᖅᑕᒃᑲ grade 4, Darlene ᑕᖅᑕᐅᖅ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᖏᑦ. ᓈᓚᑦᑎᐊᖅᑐᑯᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᐅᔨᒪᓪᓗᑎᒃ ᑭᓱ ᓯᕿᓐᓈᕉᖕᒪᖔᑦ. ᐅᖃᓪᓚᒡᕕᒋᓚᐅᖅᑕᒃᑲ ᑖᓐᓇ ᐃᙱᐅᑎ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᖃᖅᐳᖅ ᐃᓅᓂᐊᓕᖅᑐᖓ. ᑖᔅᓱᒪ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᖏᑦ ᑐᑭᓯᑎᓐᓇᓱᑐᐃᓐᓇᖅᖢᒋᑦ ᑭᓱᒥᒃ ᐱᔾᔪᑎᖃᕐᒪᖔᑦ ᑖᓐᓇ ᐃᙱᐅᑎ, ᓯᕿᓐᓈᕈᒻᒧᑦ ᖁᕕᐊᓱᓕᕌᖓᑕ ᐃᙱᖅᑕᐅᓲᖑᖕᒪᑦ. ᐃᙱᐅᑎᐅᖕᒪᑦ ᑖᔅᓱᒧᖓᓪᓚᑦᑖᖅ ᓯᕿᓐᓈᕉᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᑭᓯᑎᓐᓇᓱᓚᐅᖅᑕᒃᑲ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᖅ ᑖᓐᓇ ᐃᙱᐅᑎ ᑐᑭᖃᓪᓚᑦᑖᕐᒪᖔᑦ. ᖁᕕᐊᓱᑦᑎᐊᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ ᓯᕿᓐᓂᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑦ. ᑕᖅᑮᑦ ᐱᖓᓱᑦ ᑖᓚᐅᖅᖢᓂ ᓯᕿᓂᖃᖃᑦᑕᙱᖦᖢᓂ. ᖁᕕᐊᓱᒃᑐᑯᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᐅᔨᒪᓪᓗᑎᒃ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓵᕌᖓᑦ, ᓴᖅᑭᓕᕌᖓᑦ, ᑕᑯᒃᓴᐅᑕᐃᓐᓇᕌᖓᑦ ᓯᕿᓂᖅ ᑖᕌᓗᐊᓪᓚᓚᐅᖅᖢᑕ, ᓯᓚ ᑖᕌᓗᐊᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᒃᑳᖓᑦ. ᖃᓄᖅ ᖃᓄᐃᓲᖑᖕᒪᖔᑕᓕ ᐊᐱᕆᒐᒃᑭᑦ ᐃᔨᖏᒃᑯᑦ ᐃᒡᓗᐊ ᐱᓪᓗᒍ ᖁᖓᓪᓗᒍᓗ ᓯᕿᓂᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓲᖑᖕᒪᑕᒎᖅ, ᑐᓴᐅᒪᓗᐊᒧᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᒪᓐᓇ. ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖁᖓᓪᓗᓂ ᓲᕐᓗ ᓯᕿᓂᕐᒥᒃ ᑐᙵᓱᒃᑎᑦᑎᓪᓗᓂ. ᐄ. ᑐᙵᓱᒃᑎᖦᖢᒍ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᒻᒪᑦ ᐃᒪᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᔪᑯᓘᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒪᑐᒥᖓ. ᐄ. ᖁᕕᐊᓱᑦᑎᐊᓚᐅᕐᒥᔪᒍᑦ, ᓯᕿᓂᖅ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᔪᓐᓇᖅᑐᒃᓴᐅᓚᐅᕐᒥᔫᒐᓗᐊᖅ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖃᐃ. ᑖᓐᓇ ᑕᕐᕆᔭᓚᐅᕐᓂᐊᕋᑦᑎᒍ. ᐄ, ᑕᑯᒃᓴᐅᓂᐊᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕋᔅᓯᐅᒃ, ᖃᐅᔨᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑐᖅ ᖃᓄᐃᓕᖓᖕᒪᖔᑦ. ᓯᕿᓐᓈᕐᓂᕐᒥᒃ ᖁᕕᐊᓲᑎᖃᖅᑐᑕ ᑲᑎᙵᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐊᕐᕌᒍᒥ ᑕᒪᑐᒪᓂ 2026. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᖃᐃᒪᑦᑎᐊᕋᔅᓯ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑐᖁᑎᑯᓗᒃᐳᑦ ᖃᐃᑦᑎᐊᖅᑐᑎᒃ, ᑕᑯᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑯᒫᓂᖕᒪᑎᒃ ᓱᐱᔭᓂ, ᑖᒃᑯᐊ ᓱᐱᓯᓂᐊᖅᑐᑦ William, Avery ᐊᒻᒪ Leah. Okay. ᓱᐱᔭᓂ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓴᓇᒃᑲᐅᑎᒋᔪᑦ ᐱᐅᔪᐊᓗᖕᓂᒃ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓴᓇᔪᓐᓇᖅᑐᑦ ᓴᓇᒋᐊᕌᖓᒥᒃ ᐱᐅᔪᒃᑖᓗᖕᓂᒃ ᓴᓇᕙᓗᒃᑐᑦ. ᐊᒃᑖᓴᖅᐸᒃᑲᓕᐊᕆ ᐱᐅᔪᒃᑖᓗᖕᓂᒃ ᓴᓇᕙᓗᒃᑐᑦ. ᑕᒪᔾᔭ ᓇᒻᒥᓂᖅ ᓴᓇᔭᓗᓐᓂ ᐅᐱᔨᑦᓯ. ᓴᓇᔾᔭᐅᓯᒪᔪᑯᓘᒐᔅᓯ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦᓯᓕ ᐊᓈᓇᑦᓯᓕ ᐱᐅᔪᐊᓗᖕᓂᒃ ᐱᖃᕐᒥᔪᓯ. ᑕᕝᕗᙵᖅᓯᒪᒐᒪ ᓯᕿᓐᓈᕉᑉ ᒥᒃᓵᓄᑦ ᐅᖃᓪᓚᒋᐊᖅᑐᖅᖢᖓ. ᐊᕐᕌᒍᑕᒫᑦᑎᐊᖅ ᓯᕿᓐᓈᕈᒻᒥᒃ ᐃᓕᓐᓂᐊᓕᕋᔅᓯ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᑐᓴᐅᒪᖃᑦᑕᖅᑐᓯ, ᐃᓕ, kindergarten-ᒥ ᐱᒋᐊᖅᖢᓯ ᑐᓴᖃᑦᑕᐃᓐᓇᖅᑐᓯ ᓯᕿᓐᓈᕈᑦᑕᖃᖅᑐᖅ. ᓯᕿᓂᖅ ᑕᓕᓯᒪᓚᐅᖅᖢᓂ ᓄᐃᓕᑕᐃᓐᓇᕌᖓᑦ ᓯᕿᓂᖅ ᑕᕝᕘᓇ ᓴᖅᑭᑦᑐᐊᓐᓂᐅᓕᕌᖓᑦ ᖁᕕᐊᓇᖅᓯᖃᑦᑕᕐᒪᑦ, ᐃᓕ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓕᖃᑦᑕᖅᑐᖅ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᑉᐸᓪᓕᐊᓕᕌᖓᑦ ᑖᕌᓗᐊᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ ᓯᓚ. ᓴᖅᑭᑦᑐᐊᓐᓂᐅᓕᕌᖓᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓕᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᐊᓃᕐᓂᖅᓴᐅᓕᖅᐸᒃᖢᑕᓗ, ᐃᓕ, ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᖅᓴᐅᓕᖅᖢᓂ. ᑕᐃᒪ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᐊᓗᒃ ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᖏᓐᓇᖅᑐᒍᑦ, ᐅᕙᖓᓘᓐᓃᑦ ᐃᓅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᖓ ᓯᕿᓐᓈᕈᑦ ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓲᑕᐅᖏᓐᓇᐅᔭᖅᑐᖅ ᑕᐃᒪᙵᓗᒃ. ᐃᓅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᖓᓘᓐᓃᑦ ᖁᕕᐊᓲᑕᐅᖏᓐᓇᓲᖑᓚᐅᖅᑐᖅ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓕᕌᖓᑦ January-ᖑᕌᖓᑦ. ᓲᖃᐃᒻᒪ ᐃᓅᒐᑦᑕ, ᓂᕿᑐᖅᑎᐅᒐᑦᑕ, ᓂᕿᓪᓚᑦᑖᓂᒃ ᓂᕆᓲᖑᒐᑦᑕ, ᐊᑖᑕᕗᑦ, ᐊᓂᕗᑦ, ᖃᓄᖅ, ᐊᖑᓇᓱᒃᖢᑎᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐅᕙᒍᑦ ᓂᕆᔪᓐᓇᓲᖑᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᐊᖑᓇᓱᒃᑎᓪᓗᒋᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᖑᔭᕐᒥᖕᓂᒃ ᓂᕆᔪᓐᓇᖅᐸᓚᐅᕐᒪᑕ, ᑖᕌᓗᒃᑎᓪᓗᒍ ᐊᖑᓇᓱᑦᑎᐊᕐᓇᓲᖑᙱᒻᒪᑦ, ᐃᓕ, ᐅᑭᐅᕌᓗᒃᑯᑦ, ᑐᒃᑐᐃᓪᓗ ᑕᑯᒃᓴᐅᓗᐊᙱᖦᖢᑎᒃ, ᓇᑦᑏᓪᓗ ᑕᑯᒃᓴᐅᙱᖦᖢᑎᒃ, ᑖᓲᖑᓂᖓᓄᑦ. ᐊᖑᓇᓱᒃᑏᑦ ᐊᖑᓇᓱᑦᑎᐊᕈᓐᓇᖅᓯᑕᐃᓐᓇᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᓯᓚ ᖃᐅᒪᓕᕌᖓᑦ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐅᕙᒍᓪᓘᓐᓃᑦ ᐃᓐᓈᓘᓕᖅᑐᒍᑦ ᒐᓚᖅᑎᓪᓗᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ ᐃᓅᙱᓱᖓᖅᑎᓪᓗᑕᓘᓐᓃᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᕙᓚᐅᖅᑐᖅ ᓯᕿᓐᓈᕈᑦ, ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓕᓵᕌᖓᑦ January-ᒥ. ᖃᐅᔨᒪᕕᓯᐅᒃ ᑕᒪᓐᓇ? ᑐᓴᐅᒪᕕᓯᐅᒃ? ᑐᓴᐅᒪᕕᓯᐅᒃ? ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᖏᓐᓇᖅᑐᖅ ᑕᐃᒪᙵᓕᐊᓗᒃ, ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓕᕌᖓᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓲᖑᓚᐅᕋᒥ. ᐅᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᐊᕐᔪᖕᓂᐊᖅᑕᕋ ᓯᕿᓐᓈᕈᓚᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᔮᔮ ᓱᓕᖕᒪᑦ ᑖᓐᓇ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᓂᖅᓴᐅᓯᓕᕐᓚᖓ ᐃᓅᓂᐊᓕᖅᐳᖓ. ᐃᓚᖏᑦ ᑖᓐᓇ ᐅᖃᖅᓯᒪᔪᖅ ᐊᓂᖅᓴᐅᓯᓕᕐᓚᖓ ᐃᓅᓂᐊᓕᖅᐳᖓ. ᖁᕕᐊᓱᓕᖅᑐᒎᖅ, ᐃᒪᐃᓕᔪᖅ ᐃᓅᓂᐊᓕᕐᓂᕐᒥᓂᒃ ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᑐᖅ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓕᕐᒪᑦ. ᓲᖃᐃᒻᒪ ᓂᕐᔪᑏᑦ ᑕᒪᑦᓴᐅᖕᒪᑕ ᐱᖃᑦᑕᖅᑕᕗᑦ. ᐊᑯᑦᑐᔪᖅ ᐊᖑᑎᕗᖅ ᐅᓪᓗᖅ ᓱᓕ ᑕᕝᕙᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ, ᐅᓪᓗᕆᐊᓂᒃ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ ᐅᓪᓗᕆᐊᓂᒃ ᐊᑐᖅᑐᐊᓘᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐳᑦ, ᐋᒃᑲ ᑭᖑᓪᓕᖅᐳᑦ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐳᑦ. ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᓄᖅᑳᕐᓂᖅᓴᐅᓚᐅᖅᑐᐃᑦ, ᓲᖃᐃᒻᒪᓕ ᕿᒧᒃᓰᓐᓈᓗᒃᑯᑦ ᐊᖑᓇᓱᒃᐸᓚᐅᕐᒪᑕ ᓯᑭᑑᖃᓚᐅᖅᓯᒪᙱᒻᒪᑕ. ᐊᑯᑦᑐᔪᖅ ᐅᓇ, ᐊᑯᑦᑐᔪᖅ ᐅᓪᓗᕆᐊᖅ ᖃᐅᔨᒪᔭᓯ ᐃᓛ, ᐊᑯᑦᑐᔪᖅ. ᐅᓪᓗᕆᐊᖅᑕᖃᕐᒪᑦ, ᐊᖑᑎᒑᖓᒡᒎᖅ ᐅᓪᓗᕆᐊᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᑯᑦᑐᔪᖅ ᐅᓪᓗᖅ ᑕᕝᕙ ᓴᖅᑭᓲᖑᒻᒪᑦ. ᐅᓪᓗᕆᐊᑯᓗᐃᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐊᐅᓚᓂᖏᑦᑕᐅᖅ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᐅᕙᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂᒃᑲᓐᓇ. ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᐅᕙᒃᖢᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᖃᖅᐳᖅ ᐃᓅᓂᐊᓕᖅᐳᖔᖅᓯᒪᔪᖅ ᑖᓐᓇ. ᖁᕕᐊᓱᒃᐸᓚᐅᕐᒪᑕᒎᖅ, ᖁᕕᐊᓲᑎᒋᔭᐅᓗᐊᖅᐸᓚᐅᕐᒪᑦ, ᖃᐅᔨᒪᓕᖅᖢᑎᒃ, ᑳᙱᑎᓪᓗᒋᑦ ᓱᓕ, ᐃᒪᓐᓇ ᓂᕿᐃᕈᑎᓯᒪᙱᑎᓪᓗᒋᑦ ᓱᓕ, ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᒃᑳᖓᑦ ᖁᕕᐊᓇᕕᒡᔪᐊᕐᓂᖅᓴᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒎᖅ, ᖁᕕᐊᓱᖕᓂᖅᓵᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪ ᐃᒪᓐᓇ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒃᖢᑎᒃ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒃᑐᐊᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᓯᕿᓂᖅ ᑕᓕᓯᒪᐃᓐᓈᓗᓚᐅᖅᖢᓂ, ᖃᐅᒻᒪᒃᐸᓪᓕᐊᒐᒥ, ᖃᐅᒻᒪᒃᑐᐊᓐᓂᐅᒻᒪᑦ ᓯᓚ. ᓱᓕᒎᖅ ᖃᐅᒪᑎᓪᓗᒍ ᓱᓕ, ᐅᐱᕐᖓᒃᓵᒃᑯᓪᓕ ᓯᕿᓂᖅ ᑕᓕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᓐᓃᓲᖑᒻᒪᑦ ᖃᐅᒪᐃᓐᓇᐅᔮᓐᓂᕈᓕᖅᖢᓂ ᓯᕿᓂᖅ. ᑕᐃᒪᐃᑎᓪᓗᒍ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᓯᓂᖃᑦᑕᒻᒪᕆᓕᖅᖢᑎᒡᒎᖅ ᖃᐅᒪᑎᓪᓗᒍ ᓱᓕ ᓯᓂᓛᓕᕐᓂᕐᒥᓂᒃ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᖅᐸᓚᐅᕐᒥᔪᐃᒡᒎᖅ. ᓲᖃᐃᒻᒪᓕ ᖁᓪᓕᑯᓗᒻᒥᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᑯᒪᖃᑦᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ. ᖁᓪᓕᐅᑉ ᐊᓯᐊᓄᑦ, ᑖᕌᓗᒃᑎᓪᓗᒍ ᖁᓪᓕᐅᑉ ᐊᓯᐊᓄᑦ ᐱᖃᓚᐅᙱᑦᑐᑦ, ᐃᑭᑦᑕᖅᑐᖃᓚᐅᙱᑦᑐᑦ, ᑭᓱᖃᓚᐅᙱᑦᑐᑦ, ᐃᓄᒻᒪᕆᐅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᒫᓐᓇᓕ ᐃᒪᓐᓇᐃᑦᑐᐊᓐᓄᖕᓂᒃ ᐃᑯᒪᖃᖃᑦᑕᓕᕋᑦᑕ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᙱᓐᓂᖅᓵᓐᓂᐅᓪᓗᓂ, ᐊᒻᒪ ᓂᐅᕕᕐᕕᖃᓕᖅᖢᑕᓗ ᓂᐅᕕᕆᐊᑐᐃᓐᓇᖅᖢᑕ ᓂᕿᑖᕈᓐᓇᖃᑦᑕᓕᕋᑦᑕ ᒫᓐᓇ ᐊᒃᓱᕈᙱᓐᓂᖅᓴᓪᓛᓘᓕᖅᑐᒍᑦ. ᓂᐅᕕᕐᕕᖕᒥ ᓂᕿᑖᓲᖑᓕᕋᑦᑕ. ᑕᐃᔅᓱᒪᓂᓕ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓚᐅᖅᓯᒪᙱᒻᒪᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑖᑕᑦᑎᓐᓂ, ᐊᓂᑦᑎᓐᓂ, ᐃᓚᑦᑎᓐᓂ, ᐊᖑᓇᓱᒃᑕᖏᓐᓂᒃ ᑭᓯᐊᓂ ᐆᒪᓇᓱᒃᐸᓚᐅᕋᑦᑕ, ᐆᒪᔪᓐᓇᖅᐸᓚᐅᕋᑦᑕ. ᑐᑭᓯᓇᖅᐳᖓ? ᑖᓐᓇ ᐅᖃᐅᓯᕆᔪᒪᓪᓗᐊᑕᖅᑲᐅᔭᕋ ᑖᓐᓇ, ᖁᕕᐊᓇᕐᒪᑦ, ᑳᙱᓪᓗᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᓲᖑᒻᒪᑦ ᐊᒻᒪ ᐅᑭᐅᕌᓗᒃᑯᑦ ᑳᙱᓪᓗᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᒃᑮᕌᓘᙱᒻᒪᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ. ᕿᐅᕌᓗᓲᖑᙱᓐᓇᑦᑕ ᑭᓯᐊᓂ ᓂᕆᓯᒪᒍᑦᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᒻᒪᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒃᑲᑦᑕ. ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᒍᑎᒋᒐᑦᑎᒍ ᑕᒪᓐᓇ ᓯᕿᓐᓈᕈᑦ, ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᓕᖅᑎᓪᓗᒍ, ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᒃᑲᓐᓂᓕᖅᑎᓪᓗᒍ, ᑕᓕᓯᒫᓗᐊᓪᓚᓚᐅᖅᖢᓂ ᓴᖅᑭᑎᓪᓗᒍ, ᖁᕕᐊᓲᑎᒋᕙᓚᐅᕋᑦᑎᒍ. ᒫᓐᓇ ᓱᓕ ᖁᕕᐊᓲᑎᒋᓕᖅᑕᕗᑦ. ᑐᓴᐅᒪᕕᓯ ᖃᓄᖅ ᓯᕿᓂᖅ ᓴᖅᑭᒃᑳᖓᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᖃᓄᐃᓕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᕐᓂᑦᑎᓐᓂᒃ? ᑐᓴᐅᒪᕕᑦ? ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᖦᖢᑕ. ᖁᖓᓪᓗᒍᓗ ᑭᓯᐊᓂ ᓯᕗᓪᓗ, ᐃᔨᑦᑕᓗ ᐱᖃᑖᑐᑦ ᐊᖅᐱᔨᓪᓗ ᖁᖓᓪᓗᒍ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᓪᓗᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇᐃᓲᖑᕕᓯᑦᑕᐅᖅ? ᐄ, ᑕᐃᒪᐃᓕᓲᖑᔪᒍᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᑕᑯᒐᔅᓯᐅᒃ ᑕᐃᒪᐃᓕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᐱᓯ? Sorry. Guys, April is finished. ᐊᐃᒃᓯᖅᐸᓚᐅᖅᑐᒍᑦ ᐊᓈᓇᒧᑦ, ᖁᓪᓕᕐᒧᑦ ᐆᓇᖅᓯᑦᑎᔾᔪᑎᒃᓴᒥᒃ, ᐃᒪᒃᓴᒥᒃ, ᐅᐃᖏᑦ ᐊᐅᓪᓚᖅᓯᒪᔪᑦ ᑎᑭᒃᑯᑎᒃ ᐆᓇᖅᑐᒥᒃ ᓂᐅᖅᑲᕆᐊᖃᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᖁᓪᓕᕐᒧᑦ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᖅᑎᑐᐊᕌᖓᑕ ᑖᓐᓇ ᒫᓐᓇᒧᑦ ᑎᑭᑦᑑᑕᑉᐸᑦ ᐃᑯᒪᒧᑦ. Three, two. So they have to make a new flame for the new year. So they start the fire. Flint. They strike it. Make a fire, and a new fire to start the year. The fire was the only way to dry the clothes that had been worn outside for the day and has accumulated condensation in the warm body and the cold air. Condensation was very, very much of a risk because you can be cold from that warmness. That flame was the only way to dry your wet clothes. And the body and the cold air meets, that's when condensation happens. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐃᒪ, ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐱᕙᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᑎᒃ. ᑕᑉᐹᓂᒎᖅ ᐃᑭᐊᓂᒃᑲᒥ, ᐃᑯᒫᓂᒃᑲᒥ ᑲᑎᑦᑐᑎᒃ. ᐃᓐᔭᒃᑐᐊᓘᕆᑦᑯᑯ. Qaumati tugusurijini taajarivuq, ai, ai, ai. ᐃᓄᒻᒪᕇᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂᒃ ᖃᐅᓕᓕᐅᖅᓯᒪᔪᕗᑦ, ᑐᑕᐅᕈᓕᑦᓯᓂ ᑕᐃᑲᙵᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓕᑦᑎᑦᑎᐊᙱᑦᑐᑯᓘᓐᓂᕋᑦᑕ, ᐊᔪᖅᓱᐃᑕᐅᕙᓚᐅᙱᓐᓇᑦᑕ, ᖁᙱᐊᕐᓂᕆᔭᑦᑎᒍᑦ ᐊᐅᓚᑕᐅᕙᓚᐅᕋᑦᑕ, ᑕᒪᑦᑕ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᓯᒪᓂᕆᔭᖅᑐᒍᑦ. ᒫᓐᓇ ᖁᙱᐊᕐᓂᕆᔭᑦᑎᒍᑦ, ᖃᓄᐃᓕᐅᕐᓂᕆᔭᑦᑎᒍᓪᓗ, ᑕᐃᒪ ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕗᓯ. ᐅᖃᐅᑎᑕᐅᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓯ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑕᐅᕗᓯ ᑕᐃᒪ. ᒫᓐᓇ ᑕᕝᕙ ᑕᐃᑯᖓ ᐅᑎᓛᙱᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑕ ᐃᓅᓯᑐᖃᑦᑎᓐᓄᑦ. ᑕᐃᔅᓱᒪᓂ ᐃᓱᒫᓗᓇᖅᑐᖃᖅᑰᓚᐅᙱᑦᑐᖅ, ᑕᐃᒪᐃᔪᖃᑦᑕᖅᑎᓪᓗᒍ. ᐃᓛ ᐃᒪᓐᓇᐃᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ. ᐅᕙᒍᓪᓕ ᑕᐃᒪᐃᔪᖅᑎᐅᙱᑦᑐᑯᓘᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᔮᔮᖅᑎᐅᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ ᐊᑖᑕᒃᑯᕗᑦ. ᐊᓯᑦᑕ ᓄᓇᓕᐅᔪᓂ ᑕᒪᒃᑯᓂᖓ ᐊᑐᖅᓯᓂᖅᓴᐅᕙᒃᑎᑯᓘᕙᒃᑐᓂ, ᑕᐃᒪ ᐃᓕᓯᒪᓂᖅᓴᐅᕗᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂᑦ ᑐᓵᑎᑕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕋᒥᒃ. ᐃᓛ. ᐅᑎᕐᒥᒐᑦᑕ. ᑖᓐᓇ ᓯᕿᓐᓈᕈᑦ ᑕᕐᕆᐊᓵᖅᑕᕗᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᕋᖅᑕᐅᓲᖑ? ᕼᐊᐃ? ᖃᓪᓗᓈᑎᑐᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᕋᖅᑕᐅᓲᖑ? Return of the Sun. ᖃᓄᖅ ᐊᐃ. ᓯᕿᓐᓂᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᖅᖢᓂ, ᐃᒃᑮᖑᑲᑕᕕᒡᔪᐊᕈᑲᒃᖢᓂ ᑭᓯᐊᓂ. ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᓛᕐᒥᒐᑦᑕ 28-ᖑᓕᖅᐸᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐃᙱᖅᑏᑦ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᔪᓐᓇᕈᖕᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᓴᖅᑭᔮᖅᑎᑦᑎᓛᖅᖢᑕ. ᑕᐃᒪ 28-ᖓᓂᖅᑲᐃ ᓴᖅᑭᔮᓛᖅᑐᐃᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᓇᓗᓇᕈᔪᒃᖢᓂ. ᖃᓄᖅ ᐊᐃ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᕕᑦ? ᐄ, ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᒥᐅᑦ ᑕᒪᕐᒥᐊᓗᒃ ᑕᕝᕙᐅᕗᑎᖅᐸᒃᑲ. ᐊᒻᒪ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᑕᒪᕐᒥᑦᑎᐊᖅ. ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᖅᑐᐃᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᑕᕝᕙᐅᕗᑎᑦ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ ᖁᔭᓐᓇᒦᓪᓗ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᕋᔅᓯ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᕐᕆᐊᕈᓐᓇᓵᕋᔅᓯ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ. ᓱᓇᐅᕙᓕ ᐃᓅᓯᖅᑕᖃᖅᑐᖅ, ᐃᓱᖃᙱᑦᑐᒥᒃ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒥᒃ. ᑕᐃᔅᓱᒥᖓᓕ ᓇᓂᓯᓕᕋᑦᑕ, ᖁᔭᓕᓕᖅᐳᒍᑦ ᖁᕕᐊᓱᓕᖅᖢᑕ. ᐃᔭᔮᔭᔮ, ᐃᔭᔮᔭᔮ, ᐊᔭᔮᔭᔮ, ᐊᔭᔮᔭᔮ.